Een von de Hirten. Wat weer dat för 'n Leven bi uns in de Klass, 14 Daag vör dat Fest, as unser Schoolmeister seggen dee, wi wullen dit Johr ok wedder en feine lütte Wiehnachtsfier maken. In den Saal, op de Bühne. Un wat weer dat en Freid, as he uns all ut'nanner pulen dee, wat jeder von uns to doon un to lehren un to seggen harr. Ik wöör jo an'n leevsten de Josef wesen, denn Josef, de bruukt dat ganze Speel gor nix to seggen. Josef, de schull bloots still in de Eck stahn un schull Maria ankieken. Un uns Maria, dat weer de Schoolmeister sien egen lütt Liesbeth. Un de wöör wirklich dat Ankieken weert. Aver uns Schoolmeister wull dor nich op bieten. För Josef weer ik em to lütt, sä he. Dat schull man lever een von de groten Konfirmanden spelen. Un för de Hilligen Dree Könige, dor harr he ok al en annere in. Ik schull man lever mit bi de Hirten vom Felde mitgahn. 10 Stück bruuk he dorvun un de harr he ok licht op 'n Dutt. Un nu güng dat Lehren un dat Opseggen los, un wi stünnen all in een Reeg bi de Schoolmeister vör't Pult, un jedereen harr sien Zettel in de Hand un lees sien Text hendal, so goot as he dat even kunn. Hinnerk Goot, dat weer de eerste von de Hirten: „Wir lagen unterm Sternenzelt auf freier Flur, auf kahlem Feld.“ Denn keem Hannes Jons: „Und sprachen von der Menschen Not und von der Sünde und vom Tod.“ Un denn keem Jakob Mees: „Und beteten zu Gott, dem Herrn, da plötzlich kam ein heller Stern.“ Un so güng dat denn wieder, een na den annern, von de Engeln un von dat Ropen: „Fürchtet euch nicht“ und „Friede auf Erden und Wohlgefallen“. Un ik weer de Letzte in de Reeg un harr de beste Spruch: „Und Gottes Stern mit seinem Schein führt uns in diesen Stall hinein.“ Na ja, un denn schullen de Deerns von de ganze School eerstmal singen: „Ihr Kinderlein kommet, o kommet doch all.“ Un denn schullen de dree Weisen aus dem Morgenland kamen. O Junge, Junge, wat harrn wi dat all hild! Un wat hebbt wi dat gau lehrt! Schon den drüdden Dag wüss jeder von uns de ganze Kraam butenkopps. Och, un nu güng dat los mit dat Verkleden. Josef, de kreeg so'n feinen griesen Boort, mit en Gummiband achter de Ohren bummelt. Maria, de kreeg en groten Hilligenschien. Dat weer de Rand von de Schoolmeister sien olen Strohhoot, mit Silberbronze anmaalt. Un wi Hirten, wi schullen uns all en ole griese Jack besorgen un en deftigen Hirtenstab, meist dubbelt so lang as wi sülm un baven so 'n beten krumm üm de Eck. De Jack, de kreeg ik von mien Mudder. Se harr noch so'n olen Ding hangen. Mudder muss bloots noch en Handbreet von de Arms afsnieden un twee Knööp anneihen. Un in de Tiet harr Vadder mien Hirtenstab ok al kloor. He harr Karl-Onkel sien goden Dagstock mit en olen Bessenstöhl tohoop lascht. Na, un nu kunn dat Speel jo losgahn. Un endlich weer dat denn ok so wiet. De Saal, de weer bit achtern hen vull mit Kinner un mit Lüüd. Un wi stünnen schon en halve Stünn vörher mit de dicke Jacken achter de Vörhang op de Bühne un pedden von een Foot op 'n annern. Recht in de Middel von de Bühne, dor stunn de Krüpp mit en grote Popp in. Un blangen de Krüpp seet Maria mit ehren Hilligenschien. Un Josef, de stünn in de Eck un keek ehr al jümmer an. Un denn op mal sä de Schoolmeister twischen de Kulissen sinnig: „Aufpassen! Ich zähl bis drei. Eins, zwei, drei. Jetzt!“ Un denn geiht de Vörhang utenanner. Un Hinnerk Goot, he maakt en lütten Diener, un denn fangt he an to rabbeln: „Wir lagen unterm Sternenzelt auf freier Flur, auf kahlem Feld.“ Un denn keem Hannes Jonas: „Und sprachen von der Menschen Not und von der Sünde und vom Tod.“ Un denn geiht dat so wieder un wieder, bit hen na de Tweetletzten von de Hirten. Un de verrabbelt sik. Un he nimmt mit mal mien Text: „Und Gottes Stern mit seinem Schein führt uns in diesen Stall hinein.“ Un nu weet ik gor nich, wat ik maken schall. Ik kann doch nich datsülvige nochmal seggen. Un as ik na de Schoolmeester hen schulen do, do winkt he af. Un ik denk, ik schall weggahn. Un denn dreih ik mi sinnig na achtern üm un gah dör de Achterdöör rut. Un nu fangt ok al jüst de Deerns an to singen: „Ihr Kinderlein kommet, o kommet doch all.“ Un denn geiht dat Speel wieder mit de dree Weisen ut 'n Osten un mit allens, wat dor togehöört. Mal warrt wat opseggt un mal warrt wat sungen. Un ik stah dor de ganze Stünn achter de ole, muffige Bühne un bün al meist dicht vör't Wenen un denk alle Ogenblick: He hett doch de ganze Schuld, de Schoolmeister. He harr mi jo man Josef wesen kunnt, wenn ik doch sowieso nich an Törn kaam. Dat weer en ganz feine Wiehnachtsfier wesen, hebbt de Lüüd achteran alle seggt. Un dat harr so bannig schöön klappt. Ok de Hirten vom Felde, de weren man so echt wesen as man irgendwat. De ene von de, de is sogor glieks wedder na de Achterdöör rutkamen. He harr denn jo woll lever op sien Schaap oppassen wullt.